Angu mbuhanggu, tapahambur beli la acara Pamaringu Eti la YKB GKI TV. Pandedi tarongu na pulung i Miri, mala kata hamayang. O Miri mapadikanya na awang dang na tana dang mbu ndabana ihinaka. La rehi nahu Miri buang manya parongu ya na pulung, manang kapipi ari kama. Amin. Angu mbuhanggu la tamu ni Miri Yehu Karitu, na pulung na parongunda la rehi nahu rukuna na hanganji mapamananggai. Weling la Lukahu 2, ndalar 1 lupa ndalar 20. Na papatatana da jia dia kana ndalar 11 dang ndalar 12. Ba wana: La lodu nahu la paraina i Dautu na dedika na hanganji mapamananggai, nu i Karitu na i Miri. Ia naya na tandana, nyimi napa mitakanya na haatu na anarara na papalumbur wang paraha, hi banjalia la hau karaba, wananja. Angu mbuhanggu la tamu ni Miri Yehu Karitu. I Yehu na hanganji na pambada pindi. Dangunang bakul da maramba la Ihirail. Papindi maha. Tapi nde dahama anya i Miri Yehu, na pambada pindi weling la kambu. Rukuna i Yehu na hanganji. Nuna mbada parungun la luku Yordan. Angu mbuhanggu la tamu ni Miri Yehu Karitu. I Miri Yehu na hanganji ningu kuwahana. Ningu kuwahana na paainja da njalanda. Na mapuadahu da njala. Na tamuna i Yehu nuna, ia duyaka i Miri na mapamalundunda. Ia na ia duyaka na papatakana, na papaliawana i Ala hanggang da tau na mapawang la Efrata. Da mapawang iada, ia duyaka da tau kudu. Tau da patidihu la luri. Ia duyaka rukuna dedi ni Miri. I Ala wuangunanya na mambuha eti nduma mbu ndabana na tau kudu na mandia maka. Angu mbuhanggu la tamu ni Miri Yehu Karitu. Ia ti kananding na tau pintana, nde na tanda hamu aya i Miri Yehu na hanganji. Ba taraya ya na Natalu. Taraya na mbeda man. Jaka ndia na marihi nde hamu. Jaka Natalu pangitandanyaka na ruku ngangunda, na katari mbaru na papakinda. Jaka taraya ya na ruku dedi ni Miri atau na Natal nuna, kanandingdanya wikinda, na luri njalanda, na nde makanda, dangu na kagalunda. Ba tanamu ya na lodu dedi na i Miri, tapanjilunya na lurinda, kata luri mapiekuan, luri mahamu, dang tamaraunya na luri na maakat, dang na jangga eti. Ba tamatar halanya la luri ana. Tarayanya nuna Natal la lodu dedi ni Miri. Kanandi pahamu la lurinda. Mala kata hamayang. Miri, hala manya parongu ya na pulung. Mata kama kanandi pahamunya la dalu palaku manya na perayaan Natal. Mata na pulung kama kana kapipi kama la dalu palaku manya nuna. Amin. Angu mbuhanggu, taka la yohu ana pulung na i Miri. Ambu maruamba dunya pa like, subscribe dang pabirinya la angunda.